Êgasa ai lăm răn pla ban, člăng čơ̆ng prăm bĕ mâo uêñ kơ lăn leh lan, lăn kơ sem gru. Mông anei kơ mei kơ lŭm bi bang mĭt wa, anăn tring ƀuôn sang khăp jing, tlei anei mei mdah hăng tlei ră ruê. Ta ƀuh kơ tlei hdĭp ră anei krăp hrei mông, krăp ƀlĕ ră anei kơ ană ƀuôn sang ta ƀuh mâo tlei hdĭp, sam ta sang tlei dăp năng ôh. Yua anăn ayŏng adei ah, ta ƀuh hiam pă ră anei. Kơ rĭm hrơi, rĭm mông. Ih đăo, ñu kiă tơ wê ih đăo. Ih rŭk hiu tơ kah lian, ñu kiă tơ wê rŭk kah lian. Leh tơ ih ngă hma, ñu dôk kơ mă hma, ih hơget tơ keng tlei hdĭp dơ̆ng ayŏng adei. Anăn mei brei ih ƀuh video anei, hă anei ñu hil nač pơmă yơh, kơ ƀing hlei pơkdơ̆ng, hlei ƀuah tlei soh tơ ñu, hlei lĕ tơ ñu, tlei hdĭp tơ ñu ƀu hiam ôh. Yua anăn mơ̆ng anih Thái Lan, wăt tơ anih čăt êngao. Ƀing lĕ djŏ anăn ñu sua lăn ñu hil yơh. Ƀing lĕ djŏ anăn ñu tŭ juă lĕ đăo ñu hil yơh. Leh dơ̆ng ñu lĕ arăng hiam pă. Phá hoại chính sách. Chia rẽ đoàn kết. Leh dơ̆ng ñu lĕ sử dụng. Ih ƀuh yơh. Hiam pă lĕ tlei anei. Kăl mơh tui ayŏng adei mĭt wa. Hlei tŭ ƀă plei. Đăo, ƀuh mơ̆ng hiăp ñu ñu mă, tui ih krĕč. Leh lŭm anih mkăn dơ̆ng. Ih wô anei, kơ pĕ mơh. Ih pô mŭn yă, msĕ mơh. Lu ayŏng adei ta ñu mă mĭt wa. Yua tlei đăo đuč. Tui bruă ƀuah tơ ñu. Ñu mă lăn ala. Mă pơtê kơ ană ƀuôn sang ta. Pia nao ƀing kơ dŏng. Djă khê, djă tlŏ yơh, anăn čăm piêng kơ ană ƀuôn sang. Hiam pă lĕ ta mâo tlei hdĭp dơ̆ng mĭt wa. Yua anăn mei brei ih ƀuh video kơ mĭt wa ah. Kơ tlei anei, brei ih ƀuh video, video anei lĕ, brei ƀuh klă. Mei ƀuh mâo xuyên tạc. Ƀuh mâo bóp méo sự thật tơ ñu ôh. Mei brei ih ƀuh klă, bóp méo. Anŏ tlei ñu pơhiăp bóp méo ñu anăn. Ñu lĕ kơ mei xuyên tạc, mei brei ih ƀuh rup, thâo video. Mâo xuyên tạc mơh. Ƀiădah mei hiăp mă đuč hă. Ƀiădah hiam pă. Brei kơ ană ƀuôn sang ta ƀuh ră anei. Mơ̆ng. Anei mĭt wa. Pap ñu mĭt wa, âm thanh ñu ƀu đa. Anei ngă kơ ƀuôn sang anei. Ƀu djă tlŏ, djă khê anei. Djă khê. Ba la dŏ phung anei, dŏ ngă anei. Tlang ih mĭt wa. Ngă ti ñu nao ti. Dah kring lăk lăk nao djă anăn, đĭng si kei mơh. Sreo geh ñu djă ƀuh tlŏ mơh. Rup mâo dih nao wang tian nao čăm piêng kơ ană plei anei. Djă khuă anei. Lăng mĭt wa. Hiam pă ayŏng adei. Tlei pla ƀuôn sang ih ƀuh leh hĕ. Kơ tlei hdĭp knŭk kna Yuăn. Hdĭp kơ ană ƀuôn sang ta hăng grăp hrơi mông. Lăng ah. Tlei hdĭp kơ ană ƀuôn sang ta sa biă kăp kơ mâo tlei hdĭp mơh. Anăn mei brei ih dlăng tlei video anei. Mei ƀuh mâo xuyên tạc, ƀuh mâo bóp méo ôh. Mei hiăp nói có sách mách có chứng ôh dah. Ih dlăng mĭt wa, ih dlăng ƀuôn sang. Tar ƀar mnuih. Wăt anih, wăt ya, wăt tuôn. Dŏ anih čăt êngao. Bà con cũng nghe tôi nói này. Báo cáo bà con. Ih mơ̆ lah, ñu pơhiăp leh. Không muốn nghe. Báo cáo bà con, tôi là Nguyễn Công An, chỉ huy lực lượng tại hiện trường. Chúng tôi thông báo này. Đúng 10 giờ hôm nay, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện đang ban hành văn bản. Đây là khu vực mặt bằng để thi công dự án. Đúng 10 giờ hôm nay, những ai không phận sự thì mời bà con ra khỏi khu vực hiện trường. Còn nếu như ai chống đối thì chúng tôi sẽ xử lý theo quy định của pháp luật. Đây là thông báo. Hiện tại chúng tôi thông báo với cái quyết định của Chủ tịch Ủy ban nhân huyện. Hiện tại chúng tôi thông báo như thế và bà con có quyền rời hay không rời hiện trường. Tuy nhiên sau 10 giờ, nếu ai chống đối chúng tôi sẽ xử lý theo quy định của pháp luật. Hlei chống đối xử lý theo pháp luật ñu lĕ, lăng mĭt wa. Vào ngày mai, vào ngày mai, những ai không phận sự bước vào khu vực này, chúng tôi sẽ bắt giữ. Đúng chưa? Và bây giờ, anh em cảnh sát cơ động về lại đây, hai tui, prai tui, rông tui, kŏng tui. Ƀing pran jua kơ ană ƀuôn sang ta hăp pran ta jua pơƀut ta pơrŭng ta kăp hŏng ñu ta. Yang mâo kơ lĕ lăn ala ta. Jrai đó này, tông bia liat. Ria dih, ih lăng, ria wă. Lăng, lăng mĭt wa. Năm điều Bác Hồ dạy, tôi là dạy cái này. Dạy, năm điều Bác Hồ dạy, dạy giết người ấy. Tao đô gặt. Nê, kâo lač năn lŏ ôh dĭk kriêp hă. Ƀuôn sang. Anăn mĭt wa ƀuôn sang, ih ƀuh leh kơ klei video kơ mĭt mdah hŏng klei ƀing knŭk kna Yuăn dôk mbĭt ană ƀuôn sang ta ñu kiăng mă lăn ala kơ ană plei pla kiăng sĭ ƀơi kơ pul kơ Trung Quốc. Yua anăn ară anei ƀơi anih hiam ƀañ lĕ lăn anei lăn knŭk kna, lăn anei ñu kiăng pơwih ƀơ̆ng hŏng klei ñu iâu giải phóng mặt bằng. Kơ lăn ala giải phóng mặt bằng anei lĕ, kơ lăn ala anei lĕ, ñu mă lăn ala anei yơh sĭ mnuih mkăn. Yua anăn kiăng nao prai nao čăm ƀing, ñu ƀiăn ƀing asâo, ƀing kơ dŏ, ƀing ayăt diñu, leh nao prai kơ ană ƀuôn sang plei pla, tơdah ƀing ih ƀu krŏng ôh, ƀu ktư̆ ôh, ƀu mâo phara ôh ară anei, ñu pơjing bi păng kơ ană ƀuôn sang ta. Bơni bi păng ayŏng adei ƀuôn sang, mĭt wa, phŭn khua mduôn, pơ anih ta jĕ, brei ih ƀuh video anei, brei ih thâo mâo klei mĭn, brei ih thâo khăp pap kơ ană tring plei pla ta ară anei tŭ anih Yuăn tŭ juă, wăt ƀing čăt êngao, lu mta mei kiăng ih mŭk kŭm kôp. Leh anăn huĭ, anăn rông đei ôh kơ klei hdĭp kơ ta pô, ta lăng kơ ană čô čĕ, ta lăn ala ta ară anei pih kơ giăng hlŭn Yuăn. Hiam pă ta mâo klei mĭn mơh, ta kiăng djru diñu, leh mă bruă hŏng klei keh kal, pơdah pơ ƀuôn hgŭm prŏng. Bơni bi păng ayŏng adei ƀuôn sang, Dega News kiăng mčih, ruê mâo mnĭt mmông, mei mđung lu lŏ dơ̆ng hŏng klei mthưr krăp hlei mmông. Bơni bi păng.